Mersi bokou Mr Speaker. Mr Speaker, koleg MNA, ser ek frer Seselwa, bonzour. Mr Speaker, Sesel parey lemonn antye in anbras 2018 avek tou son defi. Seselwa in ganny envite ankor enn fwa pour li itiliz tou loportinite, sirmont difikilte e planifye byen son ozordi pour li ganny en meyer demen ek en lavenir ranpli avek lespwar. Alor, a tou moman, fodre ki nou lizye i ouver, zorey i ekoute e lespri i fonksyonnen. Sa ki pa servi bann fakilte e grandi dan lentelizans pour li atenn lasazes, malerezman i ganny kit ater dan sa monn konpetitiv. Alor pep Seselwa, mon mesaz se pour nou, koman sa pep beni, ekoute, analize, reflesir, balanse e finalman fer konklizyon. Tou Seselwa i fyer son desandans. Dan Victoria i annan en moniman nasyonal ki apel Moniman Bisantener ki ti ganny inogire pour mark 200 an depi premye letablisman an 1870. I senbol nou desandans, kote Seselwa i sorti. En zwazo sorti Lafrik, enn Lazi e lot Lerop. E sa ki en vre bote, se lefe ki dan tou Seselwa ou war en pe sa bann diferan atribi: En pti tre Malbares, en pti lizye Sinwan, en seve Afriken, en kouler Eropeen. Alor nou tou nou bann etranze lo sa montanny Gondwanaland dan Losean Endyen. Me ozordi, depi Pierre Hangard, nou konsider nou lekor koman Seselwa. Ser ek frer Seselwa, Sesel i en pei lakey e vre ospitalite. Preanbil nou Konstitisyon i dir: «Nou, lepep Seselwa, okouran e fyer ki koman desandan diferan ras nou'n aprann viv ansanm koman en sel nasyon avek lagras Bondye, e nou kapab servi koman legzanp en sosyete miltirasyal armonye.» Nou ganny demande pour montre respe pour tou dimoun, san get son kouler lapo, son larelizyon, son nasyonalite ek son desandans. Okenn lenklinasyon zenofobik e rasis i devret ganny eliminen. I malere pour dir ki sa bann dernyen tan, sa vilen bebet in montre son figir. E i tre enportan pour tou dirizan dan sa pei kondann en tel latitid e ansenny nou zanfan ek nou pep pour montre respe e ki mannyer pour viv an armoni. Mr Speaker, kouler lapo enn pa devret fer li krwar i siperyer avek en lot ki son lapo i en diferan kouler. Lapo i parey en lenz ki kouver ou lekor. Se ou lekor, ou leker, ou savwar viv ki enportan. Pa oubliye ki letan ou maltret en lot imen zako, ou pe senpleman rekonnet ki ou osi ou en zako, me ki'n sorti dan en diferan pye. Seselwa, annou apresye nou leritaz. Rekonnet ki se pa nou ki ti deside pour vin lo sa later, ki'n determinen si nou pou ne nwanr oubyen blan, Seselwa, Endyen, Angle, Franse oubyen Arab. Nou'n erite e alor apresye kanmarad pour sa ki nou ete, bann zoli zanfan nou Kreater. Mr Speaker, i malere ki ozordi Facebook in vin en landrwa kot lensilt in vin en pastan. Olye vin en laveni kot ou kree zanmi, dekouver zanmi, senpatiz avek bann ki dan soufrans, solider avek bann ki dan difikilte e partaz lazwa bann ki reisi dan lavi, in vin en fron batay. E sa ki fer li pli pir, se bokou dimoun i kasyet anba sa ki nou apel bann fake profiles, kot zot ensilte ou san ki ou konnen lekel zot. Mon prensip i kler lo Facebook. Mon annan en sel non, Wavel Ramkalawan. Nenport dimoun i konnen kwa ki mon ekri. E si mon met okenn keksoz ki dimoun pa kontan, zot annan tou drwa pour challenge mwan. Me ki mannyer en dimoun i kapab rod rekour kont pye ponm, bwat zalimet, sat maron oubyen lisyen eran? Ou pa kapab ou menm anvi dimoun konsider ou koman en bon zonm, me selman lo Facebook ou non i en fanm e ou menm ou ki pli kankan. Dan sa lespri promot laliberte lekspresyon e anmenn en pli gran sans responsabilite, mon krwar in ler pour ki i annan lezislasyon ki regard prensipalman bann fake profiles e met responsabilite lo ladministrater ek moderater bann group lo Facebook. Elimin fake profiles e fer dimoun pran zot responsabilite. Sa i ava elimin cyberbullying e i ava permet en dimoun ki santi ki son personnalite in ganny abize pour rod rekour devan lakour. Me pli enportan, i ava met dan lespri tou dimoun sa lide ki personn pa kapab zis maltrete e denigre son prosen zis akoz i anvi. Tou dimoun i merit respe e lalwa i devret la pour protez drwa tou endividi. Se sa kalite Leta ki nou anvi nou nasyon i vini. Mr Speaker, sa i anmenn mwan direkteman lo size ledikasyon. Ozordi mon krwar ki Minis Ledikasyon i bezwen deklar en leta dirzans kot ledikasyon i konsernen. Nou dan en kriz e lavenir pei i dan sonm. Mon vreman dezapwente ki dan sa sitiasyon aktyel ki nou pe pas ladan, napa gran solisyon ki'n ganny propoze. I pa automatic promotion oubyen fer lekol vokasyonnel ki solisyon. Apre ki mon'n koz avek plizyer dimoun dan ledikasyon, zot dir mwan ki se fondasyon ledikasyon ki bezwen plis latansyon. Parey en lakaz i bezwen annan en fondasyon solid, se dan lekol primer e menm dan lakres ki tou keksoz i konmanse. Ozordi, plis ki 70 poursan nou bann ansennyan dan primer pa bann ansennyan kalifye, malgre ki zot pe debourye e donn tou, en keksoz ki nou apresye. Se la kot pli gro travay i ete. Gouvernman i devret envesti dan teachers primer, ankouraz zot pour swiv bann kour apropriye, donn zot lankourazman finansyel pour fer sa, e nou ava trouv bann rezilta ki pou transform nou sistenm ledikasyon konpletman. Regard en pe plis bann ansennyan primer, zot pe atann sa. Mr Speaker, mon felisit bann teachers dan primer ki montre gran devosyon, me sa i pa ase. Aprezan, in ler pour donn zot bann zouti apropriye afen ki zot kapab delivre bann etidyan avek en pli bon nivo avek segonder. Me si nivo pa bon dan primer, ki kalite mirak nou ekspekte dan segonder? Byensir, lekol lekselans pou reste en rev, menm en rev oubliye. Lo en lot nivo, paran i bezwen zwe son rol aplen. Ledikasyon ou zanfan i konmans dan lakour. Ou bezwen montre lentere dan ledikasyon ou zanfan, olye war ou zanfan konman en fardo e lekol konman en fasilite desarz sa fardo. Tan ki nou pa kapab ganny sa bon balans ant responsabilite paran, latitid serye bann etidyan e konpetans lekol, lannen ale, lannen vini, nou ava pe kontinyen tourn an ron. Annou pa oubliye ki sa move standar ledikasyon pe ganny resanti partou. Bann lekol pos-segonder pe war li pli difisil pour rekrit etidyan. Liniversite Sesel osi pe ganny problenm e rezilta i pa sa ki pei i ekspekte. Ki mannyer ou kapab ekspekte ganny bon ners, ansennyan, saniter, teknisyen ek maren Seselwa si etidyan napa grad neseser? Byensir, rezilta ki nou pou gannyen se plis etranze ki pou vin travay dan nou pei. Eski sa pa deza pe arive? Mr Speaker, mon ensiste ki napa ase gidans pour nou bann etidyan segonder an sa ki konsern posibilite lanplwa. Ozordi nou war nou bann zenn ki pa ganny lekol pos-segonder pe esey debourye lo zot menm, e mazorite pa fini byen. La ankor, i enportan ki gouvernman i rantre e akonpanny sa bann zenn pour asire ki letan zot fini lekol e pa ganny en plas pour kontiny zot letid, zot rantre dan lanplwa toudswit konman en apranti. Annou envesti dan nou bann zenn olye les zot perdi, kot apre nou war etranze ki pe fer travay de baz. Met larzan pour donn zot en skill e dan bidze, nou, nou pou siporte. Mr Speaker, mon ensiste ankor ki lakle se ledikasyon nou zanfan. Annou pa rod re-envant larou, me annou plito tal tou kart lo latab, adres bann pwen pertinan, envesti e bouze. Model bann lekol prive i la dan nou pei li menm. Aret gaspiy letan pour fer letid kan rezilta pe get nou dan nou lizye. Mon repete, deklar en leta dirzans e pran ledikasyon konman en size serye, akoz se sa lakle pour nou repran nou pei e annan bann Seselwa kalifye. Mr Speaker, mon regrete pour dir, me apard bann gran plan ki nou pa konnen kote larzan pou sorti, mon pa'n ganny okenn lankourazman lo ki mannyer nou pou rezourd bann gro problenm ki nou pei pe fer fas avek, tel ki drog, lapovrete, delenkans, krim ek bokou lezot. Se sa bann keksoz ki determin leta nou nasyon. Pour mwan, i malere pour dir ki mon war leta nou nasyon dan en gran fernwar, e letan nou pas dan tinel, nou pou pas dan en pli gran fernwar ankor. Linefikasite gouvernman i kronik. Sitiasyon aktyel i kritik, e sa ki zot propoze konpare ek larealite i de diferan zistwar. I vin pli kler ki Seselwa i bezwen en nouvo vizyon, en nouvo fason fer e en nouvo direksyon. Drog i ankor pe touy nou zenn ek nou mendev. Biznes pli profitab dan nou pei se drog. Lekip LDS in fini pronons son lekor lo en lalit serye e san pitye. Me malerezman, Legzekitiv pa pe diriz par legzanp. Statistik i kontinyen montre nou bann sitiasyon efreyan. Dimoun i ankor pe mor avek sa pwazon. In ler pour pran bann aksyon vreman serye. Akoz ki tou dimoun i konnen ki biznes ki annan larzan drog ladan, me lotorite pa pran aksyon? Eski zot pa ankor konnen ki mannyer keksoz pe deroule dan sa pei? Mwan, mon'n ganny menase avek trafiker. Serten pe anmenn en kanpanny kont mwan politikman e pe menm finans serten artis pour kraz mwan. Eski mon reste trankil? Larepons i non. Okontrer, mon kontinyen debout for kont drog, me malerezman, mwan, mon pa dan gouvernman. Si Seselwa i anvi war diferans, met LDS dan Legzekitiv. Mr Speaker, mon kapab dir sa ki mon anvi. Me si gouvernman i deside trenn son lipye, se nou lazenes, se nou paran, se nou pei ek son lavenir ki pou kontinyen ganny detri. LDS i anvoy sa mesaz kler avek gouvernman ozordi. Pran aksyon serye kont drog now! Aret rod kote metadon i pli bon marse e ki grander sant ki nou bezwen konstri. Koup sours sa drog. Pran aksyon ek sa bann trafiker. Sezi bann byen malaki. Adopte sistenm cold turkey e nou a gete si sa pei pa rezourd sa problenm eroin enn fwa pour tou, e nou ava reganny nou mendev e nou pep i ava viv an sekirite. Mr Speaker, mon lafreyer avek sa pei, se ki mon santi ki ozordi nou annan en gouvernman ki pa pare pour pran bann desizyon brav. Parey mon'n deza dir, set en gouvernman ki pe zwe bon boug e ki pe trenn son lipye. Se sa pli gran danze ki nou pei pe fer fas avek ozordi. E olye adres problenm direkteman, kwa ki ou antann? Ou tande en letid pe ganny fer, en rapor pou ganny prezante, en seminar pe ganny organize, en konsiltan pe ganny apwente, eksper etranze pe vini. Kan eski nou pou war aksyon dan nou pei? Drog i rantre dan prizon, prizonnyen i mor e lezot i vin adikt, eski sa i demann de eksper etranze pour vin fer resers ek letid? Mon dir, annou serye dan sa pei. E si Legzekitiv pa konnen ki i pe fer, konklizyon i senp: avans de kote e les en gouvernman LDS diriz sa pei, silvouple. Mr Speaker, pli gran danze ki nou pe fer fas avek ozordi, set en mank volonte pour pran desizyon ek aksyon zis akoz gouvernman i per pour perdi vot. Diriz en pei pa devret baze lo vot ki ou pou perdi oubyen si ou pou ganny lot eleksyon. I plito en kestyon pran desizyon dan lentere nasyonal pour byennet lepep, fer plan ki pou anmenn nou pei pli devan e fer nou pei epanouir. Tan ki nou tat-tate, nou nasyon pou retourn an aryer, nou pou regrese, e sa dan li menm i pou pli gran pert nou souvrennte, akoz bout par bout se etranze ki pou pran kontrol nou pei. I byen ki Prezidan i vizit bann distrik e rankontre manm piblik. Me kestyon ki nou nasyon Seselwa i bezwen demande se, ki rezilta i aporte? Konbyen dimoun ki ankor dan menm sitiasyon? Promes i tro bokou, me malerezman aksyon i pti git. Mon pa konnen konbyen dimoun ki mon'n rankontre ki'n dir mwan ki zot in al ganny en bon parol State House, me ki napa nanryen ki'n arive. Mon'n menm anmenn plizyer ka a latansyon Prezidan. La mon bezwen ankor enn fwa repet sa parol. LDS i en mazorite dan Lasanble Nasyonal, me nou pa dan gouvernman oubyen Legzekitiv. Fodre pa met tou fardo lo koabitasyon. Mr Speaker, eski ou'n remarke ki dan sa pei, e sa i reprezant leta nou nasyon, i napa en sans pran keksoz konman en priyorite. Tou keksoz i trennen. La sa progressive income tax in trennen pandan mon pa konnen konbyen letan. Bann plan ou tann 2020, lafen 2019, Septanm, Desanm, lannen prosenn. Kan eski nou pou bouz lo aksyon? Par egzanp, pran sa zafer Anti-Corruption Commission. Personnelman, mon krwar ki tro bokou lenvestigasyon pe trennen. Mon krwar ki si bann lobstak dan travay sa lorganizasyon in ganny idantifye, bann lamannman i devret ganny fer imedyatman e non pa esper ziska Septanm. Sa ki ganny propoze pou fer ki en lannen antye pou pase avan ki pei i donn sa lorganizasyon ledan neseser pou fer son travay. Nou osi nou'n idantifye bann febles e nou pa war akoz sa lalwa pa devret sanze deswit. Mon pou met sa dan premye meeting Leaders Forum. Lo lot kote, Mr Speaker, mon pe osi war serten retar dan sistenm prosekisyon. Mon konnen ki Attorney Zeneral i annan en kantite travay. Eski pei pa kapab ranforsi sa biro avek plis travayer pou anmenn bann kes koripsyon devan lakour? Antretan, se nou pei ki perdi. Resours Leta ki'n ganny vole pe pran tou kalite larout e pe disparet. Seselwa pe demann aksyon imedya, me sa ki i pe war se tou keksoz pe mars lo torti. La nou'n ganny lanons en Small Claims Tribunal. Avek tou respe, me mon krwar ki sa i en lot legzanp kot i senpleman gou fer lanons pou donn lenpresyon nou pe bouze. Deza, Mr Speaker, i annan de tribinal ki ti ganny anonse lannen pase. Tribinal Later pour bann dimoun ki gouvernman ti pran zot later. Manm sa tribinal in ganny nonmen, me ziska prezan napa nanryen ki pe arive. Lot tribinal ti pou regard labi par larme ek lapolis. Sa enn, ni manm sa tribinal pa ankor ganny nonmen. Alor, mansyon en lot tribinal i fer mwan poz bokou kestyon lo si i pou arive e kan i pou konmans son travay. Mr Speaker, i annan en lot kalite zwe. Ozordi, bokou keksoz i ganny met lo ledo koabitasyon. En ledo ki mon bezwen dir i byen larz sa enn. Sa in vin en palto fann deryer, e mon konnen ki menm bann o zofisye dan gouvernman, enkli serten minis, i servi koabitasyon konman en leskiz pour zot mank aksyon. Fodre ki sa i arete e sak endividi i pran son responsabilite parey zot devret. Letan gouvernman pa pran en desizyon, pa bezwen met sa lo ledo koabitasyon. Wi, i bezwen annan dyalog, menm si serten pa kontan, me aksyon egzekitiv i bezwen ganny pran par Legzekitiv e non pa par Lasanble Nasyonal. LDS in donn gouvernman en bidze pour li travay avek. LDS ozordi pe senpleman dir avek gouvernman, "Get on with it." Mr Speaker, bann gro gro sif in ganny mansyonnen dan diskour Mardi. Mon pou onnet e mon pou dir ki zot pa'n enpresyonn mwan, akoz mon pa'n ganny gran detay lo kote nou pou ganny sa larzan, lekel sours finansman, e seryezman, mon krwar ki i annan en kantite plan ki pa'n ganny byen kalkile, me zot la senpleman pou enpresyonnen. Mon dezapwente akoz sif i travay Minis Finans dan Bidze. Lannen pase Msye Faure ti kas sa tradisyon ki'n egziste pandan bokou lannen, kot i annan trwa diskour bidze dan en lannen. Enn fer par Minis Finans, dezyenm par Prezidan apele Diskour lo Leta Lanasyon, e trwazyenm apele Diskour pour Lazournen Nasyonal. Se pa rol en Prezidan pou anons logmantasyon saler minimonm ek logmantasyon sekirite sosyal. Sa se bann ki rantre dan diskour bidze e ki ganny analize par Lasanble Nasyonal. Zis bann sif ki'n ganny mansyonnen i pre pour egal bidze nasyonal pour en lannen, e i deza reprezant en pe plis ki nou det aktyel. Eski sa i vreman serye? Mr Speaker, pour mwan, i annan serten lanons ki san ezitasyon mon pou apel zot kanpanny politik. Logmantasyon saler minimonm, logmantasyon sekirite sosyal, logmantasyon konze maternite ek paternite, rekreasyon pour trwazyenm az, kontribisyon sant pour trwazyenm az, plis welfare avek lanfaz lo lapovrete. Sa set en pe bann zafer politik e nou tou nou konn byen. Lo size tinel, mon promet lepep Seselwa ki zanmen LDS pou aprouv sa letan i ganny prezante pour konsiderasyon dan okenn bidze. Alor, gouvernman i anvi fer de tinel pour en kou plis ki 800 milyon roupi. Nou'n senpleman ganny dir ki tou keksoz i oke. Me konman en senp sitwayen, mon demann mwan si sa i vre. Eski konsiderasyon in ganny donnen lo son kou an relasyon avek son rezon? Sa sonm pour fer sa tinel ti a kapab refer tou semen lo Mahe, Praslin ek La Digue, en keksoz ki neseser avek sa bann move semen ki zis kas transpor ozordi, me kot road fund tax i kontinyen ogmante. Eski alor i fer sans zis pour koup letan i pran pour sorti sa bann landrwa par de trwa minit? Eski zot in pran an konsiderasyon ki sa kalite drile dan sa bann granit i riske annan en lenpak negativ lo nou bann larivyer, e ki bann crack i kapab ganny prodwi e i kapab fer plizyer nou bann sours delo disparet, enkli sours Cascade li menm? Annou pa oubliye, Mr Speaker, ki'n arive avek Labank Santral swivan en pti drile kot Pirates Arms. Eski zot in pran konsiderasyon kou maintenance sa bann tinel? Me mon osi krwar ki sa kou ki'n ganny mete pou riske triple si zanmen nou les sa kalite proze demare. Mr Speaker, nou bezwen demande si vreman en tinel ki nou priyorite a ler aktyel. Tou Seselwa ti a plito kontan tande ki gouvernman pe envestir sa kalite larzan dan en lopital modern spesyalize, olye pe bezwen vwayaze pour al Chennai pour tretman. Seselwa ti a kontan war plis lenvestisman dan fotovoltaik pour redwir son kou elektrisite. Nou'n ganny kado soley, me kwa ki nou pe fer avek li? Seselwa i anvi war proze ki pou redwir pri lavi e donn li ek son fanmir en meyer lavi. Seselwa i anvi war konstriksyon lakaz afen ki i sorti lo lalis san fon. Zis mazinen konbyen lakaz ou ti a kapab gannyen avek 800 milyon roupi. Se sa ki priyorite sa pep ozordi e non pa tinel. Mr Speaker, zisteman, en size ki konsern tou Seselwa i reste pri oubyen kou lavi. Malerezman, nou'n ganny dir menm keksoz, me apre tou bann vizit ofisyel, napa nanryen konkret ki'n arive. Kenya, Etyopi, Moris, Sri Lanka ek Lenn i reste senpleman bann topik konversasyon. Ziska prezan napa okenn rezilta ki pe benefisye nou pep. STC i reste en kestyon pour bokou Seselwa an sa ki konsern zot rol pour fer desann pri lavi. Bann regroupman marsan dan nou pei osi pa pe soulaz konsomater, e ozordi i kler ki kartel i egziste kot menm serten boutikye pa pe pran prodwi avek lezot biznes Seselwa senpleman akoz zot ganny menase par sa bann menm kartel. Sa i ede detri bann biznes Seselwa e in ler pour FTC port en pli gran latansyon lo sa size. Mr Speaker, mon fatige dir ki in ler pour nou vin brav e pran desizyon e pas lo staz aksyon. Fodre pa annan lafreyer. Mon fatige met propozisyon devan lo serten aksyon ki nou devret pran. Gouvernman pa fer nanryen e apre blanm i vin lo koabitasyon e dimoun i demande kwa ki LDS pe fer. Nou kapab koze, me letan ou annan en Legzekitif ki trenn son lipye e pa pran aksyon neseser, byensir tou keksoz pou reste an plas e se konsomater ki pou ganny afekte. I pa akseptab pour marsandiz ganny vann plis ki de fwa son pri lenportasyon. Sa i en krim e gouvernman i bezwen regard ladan. Mon pa pe rod pri kontrol mwan, me parey i arive dan serten pei Eropeen, gouvernman i kapab met en plafon lo profi pour komers. Vye stok komisyon pa kapab zis ogmante akoz sa boutikye i anvi. Ankor enn fwa, i bezwen annan regilasyon serye ki ganny met an plas pour swiv aksyon bann boutikye ki pa ede pour soulaz lavi nou pep, me ki plito anrisi zot lekor. Aksyon konkret i bezwen ganny inisye pour protez konsomater e gouvernman pa kapab les malere kontinyen vin viktim bann marsan malonnet. Mr Speaker, letan nou koz lo STC, travayer sa lorganizasyon i bezwen konnen ki bann dimoun ki'n ansarz zot lorganizasyon in fer kantite lekstravagans e zot in depas zot misyon anba zot prop lalwa. Eski zot konnen ki tou le mwan STC Hypermarket i pey plis ki 1 milyon elektrisite e 4 milyon rent? Kestyon serye ki nou bezwen demande se, eski leksperyans shopping i pli enportan ki marsandiz bon marse? Nou dan LDS nou dir komisyon pli bon marse i pli enportan. Alor kwa ki nou pe propoze an relasyon avek STC? Mr Speaker, STC i devret ferm sa hypermarket e vann marsandiz lo baz wholesale. Donn Seselwa en leksperyans wholesale ki bokou pli bon marse. Dan zot bann warehouse zot ava annan en landrwa kot zot prodwi ganny display ansanm avek son pri. Dimoun i a vini e i ava aste sa ki zot bezwen. Rezilta i ava ki tou marsandiz pou bokou pli bon marse e tou popilasyon i ava benefisye. Pri lavi i ava desann. Eski zot mazin leksperyans City Mart dan Dimans? Nou kapab fer sa leksperyans ankor, me sa fwa i pa ava zis avan eleksyon, me lannen antye. STC pou bezwen osi elimin bann middlemen. Eski Dubai i prodwi diri, zonnyon ek lafarin? Non. Me akoz ki zot pa al direk kot sa bann ki prodwi sa bann komodite e anmenn sa bann marsandiz isi a en pri pli bon marse posib? Mon pa war akoz ki Air Seychelles oubyen en lakonpannyen prive pa ti a kapab al dan biznes en pti avyon kargo pour deservi nou pei. Mr Speaker, nou kapab demande, be ki pou arive avek bann travayer STC alor? Nou'n deza ganny dir ki i annan plis lanplwa ki nou annan dimoun. Gouvernman i devret fer en bon analiz lo tou bann travayer, met zot dan bann kour formasyon pour zot nobou antre dan nouvo lanplwa san ki zot perdi en sou lo zot lapey oubyen trouv zot san en lanplwa pour en sel zour. Sa bidze ki'n ganny mete pour URS i bezwen ganny sanze pour vin en bidze pour donn bann travayer nouvo skill ki ava permet zot rantre dan nouvo lanplwa. Avek en plan konkret, mon pa war akoz nou devret annan cashier etranze, oubyen etranze pe travay dan okenn laboutik. Seselwa i devret repran kontrol dan bann tel pozisyon. Me silvouple, letan nou pe debout pour Seselwa, fodre ki Seselwa i osi konsantre e travay. Mr Speaker, mon osi konsernen avek bann travayer Air Seychelles ki ziska prezan nou'n zis tande serten pou ganny fer aret travay. Gouvernman i devret asire ki sa bann travayer i rantre dan nouvo lanplwa avek bann nouvo skills. Par egzanp, kot SRC i dir zot mank travayer pour nobou akonpli zot travay byen. Anba sa finansman pour donn nouvo skills, sa bann dimoun i devret fer training, ganny en lapey, e lemoman ki zot kalifye, zot ava konmans travay. Nou pa kapab zis dir i annan lanplwa, me selman nou war dimoun perdi lanplwa. Lavi i dir, e mwan mon debout lo kote travayer. Zis pour azoute ki mon krwar pour dimoun ki travay kot SRC, i devret annan en logmantasyon lapey. Tantasyon pour koripsyon i la. I tro fasil pour ou les serten marsandiz pase san ganny deklare, e apre pour ou kolekte ekivalan plis ki ou lapey. Dan sa fason, se reveni pei ki ganny afekte. Mr Speaker, moman in arive pour nou donn Seselwa plis loportinite, afen ki nou kapab devlop nou pei prensipalman nou menm, me osi avek led etranze. Si nou pa fer atansyon, lo tou nivo nou pou ganny tape. Pran spor par egzanp. Mon ti pe ekout Msye Georges Bibi, e en analiz ki i ti fer ti frap mwan. I ti dir ki laplipar lekip foutbol i fer vini zwer etranze dan pozisyon striker. E kan i ariv ler pour met lekip nasyonal foutbol ansanm, zot dekouver zot napa bon striker Seselwa. Sa i en legzanp ki nou bezwen pran serye. Eski bann klib pa krwar ki si zot ti pe donn Seselwa menm benefis ki en etranze, e i ti a pe zwe zis foutbol, sa ti pou ed son klib, me par lao tou ed Sesel fer byen lo nivo enternasyonal? Mon konpran en klib i oule ganny lakoup, me eski zot pa krwar ti ava meyer pour klib e Sesel ganny lakoup? Mr Speaker, sa legzanp i anmenn mwan lo nivo travay dan pei e ki mannyer pour valoriz nou Seselwa. Mon refize aksepte sa parol ki Seselwa i pares oubyen pa serye. Si mon aksepte sa, savedir mon pe kondann mon papa ki ti en travayer serye. Alor, mon refize fer sa. Ki mannyer Seselwa in konstri State House, Domus, Katedral Imakile Konsepsyon, Lakour Siprenm, Lasal Dev, Unity House, ek tou sa bann zoli legliz, e tou bann pli zoli batiman dan nou pei, e fer tou sa bann semen dan Sesel? Eski sa i apel pares oubyen pa serye? Si nou bann granpye ti serye e ti konsantre, akoz ki nou ozordi nou pa kapab swiv zot legzanp? E Mr Speaker, malgre ki mon konpran akoz sa i ganny dir, mon pa dakor avek, akoz mon war sitan Seselwa ki serye e ki travay vreman dir. Zot devosyon, lonekte ek zot serye i ekstraordiner. Alor mon krwar ki nou konman Seselwa, nou devret promot nou lekor pour nou devlop nou pei e byensir amelyor nou sitiasyon personnel. Annou konmans par regard konbyen nou depanse lo en etranze e donn nou Seselwa menm benefis. Eski ti pou annan en diferans? E si nou, Seselwa, nou ti adopte en latitid pli serye dan travay, tel ki ariv boner, travay onnet e akonpli nou latas, eski sa pa ti pou ede anmenn plis larzan kot lakour? Mon debout lo kote travayer Seselwa. LDS i debout lo kote travayer Seselwa. Alor mon plede pour nou lev nou paviyon pli o posib. Mr Speaker, me mon oule krwar parfwa se etranze ki ganny priyorite dan nou pei. I vre ki en Seselwa pou annan bann keksoz personnel pou fer, tel ki anmenn zanfan peze, fer demars lakaz, al dan serten biro, asiste en lanterman, ganny konze maternite, ensidswit. Tandis ki en travayer etranze, zot napa sa bann lobligasyon. Me eski akoz sa ki nou bezwen donn etranze priyorite lo Seselwa, san pran an konsiderasyon lenpak ki sa i annan lo nou lekonomi? I bezwen annan en nouvo lapros pou sanz sa sitiasyon. Anplwayer i bezwen annan pli gran konsiderasyon pour Seselwa, e Seselwa osi i bezwen pran son lanplwa bokou pli serye. Mr Speaker, zis mazinen si sa bann zenn ki lo eroin ti zet sa pwazon e rantre dan lanplwa. Toudswit ti pou vedir plis ki 1 milyon dolar ti pou reste dan lekonomi Sesel. 1 milyon dolar i vedir anviron 15 milyon roupi pou al benefis bann fanmir. E mon pe koz sa tou le mwan. Savedir plis ki 12 milyon dolar ti pou reste dan nou lekonomi. Sitiasyon sa manman avek de garson ki lo eroin e ki pa travay e ki trouv li pe fer tou depans lo sa 8,000 roupi ti a kapab sanze si sa de garson ti deside zet sa eroin e travay menm pou ganny en minimum 8,000 roupi sakenn. 24,000 roupi ti pou rantre dan sa lakour olye 8,000 roupi. E menm si zot ti kontribye 1,500 roupi sakenn, sa manman ti a trouv li avek omwen 3,000 roupi an plis, e sa ti ava en soulazman. Sa de zenn ti a kapab debrouye lo zot menm. I neseser, Mr Speaker, pour nou tou koste ansanm konman en fanmir e realize ki i annan larzan an plis ki nou kapab gannyen, me sa i depann lo ki mannyer nou pran lavi serye e apros lavi li menm. Mr Speaker, pour nou sanz leta nou pei e fer li vin vibran, nou bezwen lans en lapel avek nou lazenes e fer zot mazinen ki atraver lemonn se bann zenn ki'n diriz bann revolisyon. Sesel i bezwen en revolisyon, pa parey 77, me enn kot nou pran lavi serye anmezir ki nou promot bann bon valer moral, lademokrasi, travay dir, rod tou loportinite e par lao tou byennet pour tou Seselwa. Lazenes, mon fer en lapel avek zot, leve, pran sa pei an men, regard zot lavenir e donn Sesel lespwar. Aret atas zot zis avek smartphone, Facebook ek byen materyel. Konsantre dan zot letid, me mazinen ki se zot lenerzi ek lafors ki pou tre enportan dan rekonstriksyon sa pei. Ozordi lapel ki zot pe gannyen se pour transform nou pei. E la mon demande ki nou pa zis fer promes ek bann zenn. Par egzanp, ki mannyer nou bann zenn kalifye dan lotelri pe ganny trete? Sa ti en gran promes. Nou bann zenn in al etidye Lirlann. Me demann nou kote zot ete ozordi, e nou ava war ki mazorite zot pa pe fer sa ki zot in al etidye. Etranze ki dan zot plas. Ki kalite lapey ki nou pe donn bann zenn kalifye? Pour donn en zenn ki'n kalifye 8,000 roupi par mwan i pa akseptab. Fodre sanzman i arive dan nou pei, Mr Speaker. Mr Speaker, permet mwan pour tous enn de pwen lo La Digue, akoz souvan i resanble ki zot ganny oubliye. Depi sa 6enm Lasanble, bokou lanfaz in ganny mete lo devlopman sa zil. Nou'n fer deba e FPAC in menm fer en sesyon avek Board L'Union Estate. Ozordi en nouvo Board in ganny apwente lo rekomandasyon nou Komite FPAC e nou swet zot bonn sans. Mon pa konnen ki mannyer sa landing fee lo Praslin ek La Digue pou afekte L'Union Estate, son reveni. E mon demande ki nou ganny plis leksplikasyon lo la. Serten pwen ki konsern zabitan i konmans par egzanp avek lakaz dimoun aze. Ou a krwar zot in ganny mete lwen avek sant La Digue, dan en landrwa izole, lwen avek tou aktivite. I neseser pour konstri en nouvo akomodasyon ki pli pre avek legliz, lopital oubyen laboutik pour ki zot ava santi ki zot form par sa kominote dan ki zot in fer en bon kontribisyon. Mr Speaker, depi 2014 ti sipoze annan en proze pour donn zanfan La Digue en fun park. Mon'n menm aprann ki en sonm 1.6 milyon roupi ti ganny transfer sorti dan Children's Fund pour al dan La Digue Trust Fund. Ki'n arive avek sa larzan? Bokou zabitan La Digue i ankor pe esper en morso later pour fer zot lakaz. Depi 2013, 21 kare later in ganny arpante L'Union Estate, me ziska prezan napa en sel dimoun ki'n ganny en kare. Mon demann gouvernman, spesyalman Minister konsernen, pour vin kler lo sa zafer later pour asire ki dimoun ki merite i ganny asiste o pli vit posib. La Digue i trouv li san en sant lazenes. E byento sa morso ki ti pe ganny servi pou ganny vann. Zot pe rod en bibliotek, en landrwa kot zot kapab ganny akse avek internet ek lezot fasilite ki ava ed zot epanouir. I deza annan en batiman pour Parti Lepep ki sipoze vann avek en gro biznesmenn Mahé pour en gran profi konpare ek sa ki zot ti aste ek gouvernman. Mr Speaker, akoz ki gouvernman pa rantre an negosyasyon avek Parti Lepep? Oubyen pli bon ankor, akoz Parti Lepep pa rann sa propriyete ki ava ganny dedye pour lazenes La Digue? Konfizyon i kontinyen renye konsernan polisi lo konstriksyon ek transpor. Ziska ki tan eski Digwa pa pou ganny konsilte lo keksoz ki konsern zot? Ankor enn fwa, mon fer en demann pour ki gouvernman i aret trenn zot lipye e ekout Digwa. Nou'n ariv 3 mwan dan lannen e lekol i ankor dan menm sitiasyon. Sa staff room ki ti ganny konstri konman en kazo poul premyerman, i ankor dan en move leta. Lopital osi sitiasyon pa bon, spesyalman letan lapli i tonbe. Digwa pe demann aksyon akoz zot osi zot anvi bouz devan. Mr Speaker, i malere pour dir, me si ozordi nou leta i kontinyen deteryore, se akoz i annan en gouvernman ki trenn son lipye tro bokou e parey mon'n dir osi, ki pa pare pour pran son responsabilite. I kler ki fodre nou fer byen atansyon, akoz sinon LDS pou ganny akize pour mank aksyon gouvernman anba sa palto koabitasyon. Ozordi i annan tro bokou landrwa travay kot problenm i tro bokou. Pran par egzanp Ports Authority, kot bokou travayer in kite oubyen ganny pouse. Kwa ki leta pe espere pour aranz sa landrwa? Sa i zis en legzanp. I annan tro bokou konplent. Dimoun i ekri, promes i ganny fer, me apre napa nanryen ki arive. Mr Speaker, depi Zanvye, size ki'n preokip tou Seselwa i konsern Assomption. Napa kalite lakizasyon, kalomni ek lensilt ki mon pa'n gannyen. Malgre tou sa, mon'n reste trankil e mon'n sibir tou. Ozordi mon anvi dir avek tou Seselwa byen for e byen kler, Wavel Ramkalawan is not for sale. Mon pou toultan en Seselwa lib akoz napa okenn lakord atase avek mwan. Pandan mon parkour politik, mon'n debout lo mon prensip e depi premye zour dan politik, kot mon'n rod tir sa gouvernman koronpi e dominer o pouvwar, mon prensip i reste parey. Ansanm avek bann premye konbatan, tel ki Msye Mancienne, Onorab Ferrari, Onorab Georges, Madanm Annette Georges ek Tony Derjacques, nou pa'n zanmen vann nou prensip. Nou'n travay lo later Sesel pour asire ki Seselwa an egzil i retourn Sesel, ki nou souvrennte i ganny respekte, ki drwa imen i ganny onore e ki nou mars dan semen lademokrasi, laliberte ek lazistis. Ozordi nou ankor parey. Pandan sa 1 an dan Lasanble, nou'n travay pour transform nou pei. Pour Onorab Ferrari ki asiz obor mwan ek mwan menm, nou disan verse e nou mark koud dan nou latet le 3 Oktob i memwar nou lalit. Pour Msye Mancienne ek Onorab Ferrari, lanprizonnman ek kaso i ankor konmsi yer. Pour nou bann avoka, Onorab ek Madanm Georges ek Msye Derjacques, sa kantite erdtan an kour pour rod lazistis pou fer ki zot non pou reste grave dan rikord zidisyer Sesel. Alor ozordi, mon anvi ankor enn fwa, lo lapar tou dirizan ek siporter LDS, dir ki nou tenir nou prensip e personn pa pou kapab zanmen aste nou. Mr Speaker, dan Labib i annan en liv ki apel Eklezyast. Eklezyast sapit 3 verse 7 i dir, “En moman pour reste trankil e en moman pour koze. A time to be silent and a time to speak.” Mon'n reste trankil, mon'n ganny kritike, mon'n ganny ensilte, mon'n ganny kalomnye par bann ki mon'n lite pour donn zot laparol e tir lafreyer koze anndan zot. Mon fyer pour sa lalit ki mon'n anmennen. Ozordi mon tour pour koze e pour pronons pozisyon LDS lo sa lagreman ant Lenn ek Sesel lo Assomption. LDS i krwar ki Sesel i merit annan fasilite pour nou Coast Guard sirvey nou teritwar dan rezyon sidwes. E konman en Lasanble, nou pou donn sipor bidzeter pour fer sa arive. Sa i tonm anliny avek nou vizyon ki mon'n repete a plizyer repriz, ki tou zefor i devret ganny mete dan devlopman nou Coast Guard. Kot i konsern sa lagreman, dan son laform aktyel, LDS pa pou ratifye li. Mon repete, tou MNA LDS e Konsey LDS in tonm dakor ki nou pa pou ratifye sa lagreman parey i ete. Mr Speaker, mon profite pour remersye tou dimoun ki'n montre zot konsern senser lo sa size e ki pa'n zis vini pour zot sey fer politik bonmarse. Mon felisit bann ki'n rantre an kontak avek zot MNA e ki'n fer zot lavwa ganny tande. Se sa ki nou'n travay pour anmennen dan sa pei e nou dan LDS nou fyer nou lakonplisman. Mr Speaker, aprezan mon dir avek tou Seselwa, annou travay dir pour nou pei. Annou sanz leta nou nasyon. Annou vin bann Seselwa responsab e determinen. Annou konman gardyen sa paradi konstri nou pei e prezerv li pour bann zenerasyon ki pou vin apre nou. Pour nou reisi dan sa latas, annou touzour, a tou moman, envok benediksyon Bondye lo nou pei e lo nou zanfan. Seselwa, reste ferm, reste solid, reste determinen e ansanm nou pa pou zanmen les tonbe. Mersi bokou.